Kristu pung vdùng taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá, dèní dvkvt nø noqgú we rvtø̀ taq shvngø̀mré vdùng yv́ng v́mpà v́m vnvtshì we rvtø̀ wa we svng nøngmaq dvkvt ra høq ra we tvrà íe. Nøngmaq kv́mshì we vnsǿngcèrì vdùng yv̀ng pvlacè nønggø̀n lúshìlv́m dvpvt dvzaqshì we cúnshì we tvrà rì angpv́npv̀n v̄le. Gvray mòngkà rø̄ nø vjú røt dvzaqshì we vnvm chvngrì svng dvbang we shóngnøt mvré cv̄n nøt dvtán we taqkèní gø pvlà nønggø̀n lúshì we tvrà rì v̄le. Vrá nø Gvray cv̄n dø Gvray ó dvrá rì Gvray ó kà rì taq we taqkèní gø pvlacè nønggø̀n lúshì we tvrà rì v̄le. Yadø í we tvrà angpv́npv̀n taq Gvray kaq noq we shvgōn we taqkèní pvlacè nønggø̀n lúshì we tvrà rì gø v̄le. Yadø í we taqkèní v́m aq vnvtshì we, v́mpà v́m vnvtshì we tvrà taqkèní vjú røtshì we dvzaqshì we tvrà lòng nø vpǿ tvng we, vháng tvng we, pvlacè nønggø̀n lúshì we, Gvray nvng níshì we tvrà íe. Wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shànshér kàrurì yv́ng gø v́mpà v́m vnvtshì we tvrà rì svng nøngmaq é yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø shóngshø̀ng we pè nvmchv̀ng ma kedvli shvngø̀mré vdùng yv́ng yadø v́mpà v́m vnvtshì we tvrà svng kapà rvt nø wàò ma? Wa we rvtø̀ taq Vkàngpè Yesu gø 40 ni 40 yaq cìgùng yv́ng Sataní dvløt we v́mpà v́m vnvtshì nø vjú røtshì we rvtø̀ taq Sataní dvløt we lòng svng nøngmaq shànshér kàrurì yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Luka lèga 4 tut 1 ciq kèní 13 ciq yv́ng Sataní Yesu svng dvløt we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø kedvli shvngø̀mré vdùng yv́ng yadø v́mpà v́m vnvtshì nø vjú røtshì we rvtø̀ wa nø dvma nø lòng nø Vkàngpè Yesu shì we taqkèní zun lóng we Paska boy yv́ng kv́mshì we vnsǿngcèrì gø vrv́m nø pvlacè nønggø̀n angshv́r taqkèní zun lóng we jejú, zun lóng we boy Paska boy svng nøngmaq shvngbe góng lúnlv́m dvpvt íe. Welòng dvpvt dvcøp dvgǿshì we taqkèní v́mpà v́m vnvtshì we tvrà vjú røtshì we rvtø̀ wa nø yadø niq vrv́m, ning vrv́m rvtø̀ yv́ng yadø dvma nø lòng gø íe. Vrá nø kv́mshì we vnsǿngcèrì gø vrv́m yv́ng gø Gvray mv́ldv̀m yv́ng nøt língshì we cøpshì we nøt mvcø̀n taqkèní vdè nøt svng vdè mvrà rì svng nøt língshì nø Gvray lvp svng poshì nø téwa Gvray nvng níshìlv́m pvlacè nønggø̀n lúshìlv́m shvla tvng we jejú vl we mòngsø̀ vl we bv̀nlì rì yv́ng téwa dvzaqshì nø Gvray taqkèní vpǿ tvng we jejú rì svng, vháng tvng we jejú rì svng lúnshìlv́m dvpvt v́m aq vnvtshì we rvtø̀ wa nø yadø dvma nø lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Joel lèga 2 tut 12 ciq kèní 18 ciq yv́ng gø Gvray lvp svng nøt língshì nø poshì nø nøngmaq møt nøt mvcø̀n rì shvngbe Gvray lvp svng poshì nø nàtvng a nø wa nø Gvray nø mvré zà we jejú v́l tvng we Gvray íe. Wa nø yadø shànshér kàru yv́ng shvngøt vlòng svng nø yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vní Korintu lèga 5 tut 20 ciq kèní 6 tut 2 ciq yv́ng gø Gvray nvng nàrv́m nàrashì nø Gvray yv́ng Gvray kèní lúnshìlv́m jejú rì svng màpø̄ wedø wàò mìí nø nøt língshì we taqkèní Gvray lvp svng poshì nø Gvray nvng vrv́m vrashì nø cúnshì ya rvtø̀ nø cutsháng we rvtø̀ gø mòngsø̀ vl we rvtø̀ gø íe. Wa nø shànshér kàru yv́ng taqkèní nøngmaq svng shvngøt vlòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Rø dø we dvni rø dø we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 4 tut 1 ciq kèní 13 ciq yv́ng gø Yesu nø v́m aq vnvtshì nø vjú røtshì we rvtø̀ taq Sataní àng svng dvløtò. V́mpà taqkèní lúngchv̀ng svng zidong wá dvzá rvt nø dvløtò tvrà svng gø Yesuí vhǿ mò. Mèpvng nø vháng tvng we zìgùng svng shø̀ rvt nø weyv́ng taqkèní vjā dvzá rvt nø Sataní yadø dvløtò svng gø Yesuí vhǿ mò. Weyv́ng kèní Yerusalem wàmaq svng shø̀r bǿà nø noqngø̀m tø̀ng nø zùng mung yv́ng shvri bø nø nà nø Gvray angcè pè ni èí kvtkèní nø nà yà yv́ng kèní dèjashìv́m wa nø Sataní Yesu svng yadø dvløtò lòng svng nøngmaq shànshér kàru yv́ng yv́ng lúnshì tvrà v̄le. Lv̀ngdø̀m taq Vkàngpè Yesu nø Sataní dvløtò shvng tvrà rì shvngbe svng dá ngò nø àng nø Gvray angcè pè íe, Kristu we pè íe, chutcháng we pè íe, wa we svng Satan svng dá ngò nø dvtá nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we vnsǿngcèrì vdùng yv́ng v́m aq vnvtshì we, v́mpà vnvtshì nø vjú røtshìe, wa we tvrà nø Satan svng dv́ng lúnlv́m dvpvt Satan svng nøngmaqí dv́ng lúnlv́m nønggø̀n pungà Yesu Vkàngpè nvng níshì we tvrà gø íe. Wervtnø vsvng pvlacè nøt mvsø̀n rì svng dvløt rvtø̀ taq v́m aqshì we tvrà taqkèní gø dvløt shá we, anà bawa wa we tvrà taqkèní gø vsv̀ngó pvlacè svng dvløt shá we, gv̀msùng rì dvrè pø̀yá pø̀shøp rì taqkèní gø Sataní vsv̀ngó pvlacè svng vsv̀ngó nøt mvsø̀n dvløt shá we íe wa we svng ya shànshér kàrurì taqkèní yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu Vkàngpè nvng níshì we, Yesu Vkàngpè pvlacè nønggø̀n lúshì we, Yesu Vkàngpè nvng cúnshì we tvrà taqkèní nø kadø í we dvløt we tvrà rì í gø nøngmaq svng mvdá ngò wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø v́mpà v́m vnvtshì we rvtø̀ yv́ng nø vpǿ tvng we tvrà rì nø nvmbat tiq nø vjú røtshì we tvrà yv́ng téwà dvzaqshìlv́m tvrà íe. V́m aq vnvtshì we wa we rvtø̀ taq vné yv́ng lúnshì we v́m aq tvrà nvng vné mvyv́ng lúnshì we nøt mvsø̀n yv́ng mvrà wa dvzá rø tvrà rì svng nøngmaq vnvtshì we vgám we tvrà yv́ng dvzaqshì we tvrà gø íe. Nøt língshì nø Gvray lvp svng poshì we tvrà dvpvt gø íe. Gvray nvng nøt mvsø̀n taqkèní téwà vrv́m vrashì nø vsv̀ng nvng gø téwà vrv́m vrashì nø Gvray taqkèní jejú angshv́lrì téwà lúnshìlv́m dvpvt gø íe. Lv̀ngdø̀m yv́ng nø yadø v́m aq vnvtshì we rvtø̀ taq shvlá tvng we mòngzø̀ vl we jejú vl we bv̀nlì rì yv́ng dvzaqshìe. Taqkèní pvlacè nønggø̀n téwà lúshì nø Gvray nvng téwà níshì we jejú taqkèní mòngzø̀ lúnshìlv́m dvpvt v́m aq vnvtshìe wa we rvtø̀ tvng shvngø̀mré taqkèní yadø 40 ní dvmvnò lòng íe. Welòng taqkèní lv̀ngdø̀m Vkàngpè Yesu zun lóng we Paska boy yv́ng nøngmaq nønggø̀n pvlacè angshv́l taqkèní nøngmaq shvngbe vjú røt lúnshìlv́m dvpvt gø íe. Wa we svng gø yadø mùngkà taqkèní dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.